Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Арҭ амшқәа рзы амҩадуқәа рҿы машәыр ҳәа акагьы ҟамлеит. Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәан, февраль мза инаркны Аԥсны ауааԥсыра фымца лашарала еиқәыршәахоит Урыстәылантәи. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду еилгеижьҭеи 70 шықәса инареиҳаны ишҵхьоугьы иҭахаз зегьы еилкаам. Аԥсны иауз асы иахҟьаны амҩадуқәа рҟны машәыр ҳәа акагьы ҟамлеит, рҳәоит Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра автохылаԥшратә усбарҭа анапхгара. Иара алыршахеит автохылаԥшреи амҩа рыцқьара знапы алаку аусбарҭақәа русзуҩцәеи рыбзоурала. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Ашәахь ауха маҷк ишҵаазгьы, аҩаша аҽны амҩадуқәа рҟны, еиҳаракгьы Аҟәа, автотранспорт арныҟәара мариахеит. Аха амҩа анҵаау автотранспорт арныҟәара иазышьақәыргылоу аԥҟарақәа ӷәӷәала ирықәныҟәалатәуп, автомашьынақәа еинымҟьарц азы. Автохылаԥшратә усбарҭа аусзуҩцәа ианвар 30 инаркны русура аиҿкаашьа дырӷәӷәеит, амҩатә машәырқәа рыҟалара алмыршаразы. Непосредственно на всех стационарных постах на момент снегопада закрываем посты, вот так, Верхнеэшерский, Приморский пост, для недопущения граждан на тяжёлые такие участки, где низкая температура, наледь. Автомашьынақәа рыԥсҟы зку рлеишәеи автохылаԥшратә усбарҭа аусзуҩцәеи иалдмыршеит амҩатранспорт машәыр ӷәӷәақәа рыҟалара. Дорожно-транспортных происшествий зарегистрировано не было. Несмотря на то, что ситуация на дорогах в связи с наледью непростая, люди отнеслись к предупреждению управления госавтоинспекции с пониманием. Всё ж таки были ряд граждан, которые выехали на тяжёлую такую заснеженную дорогу, но коммунальные службы в лице дорожников посыпают дорогу. Слава богу, нет серьёзных дорожно-транспортных происшествий, которые могли бы за собой повлечь каких-то там тяжких телесных повреждений. Имеются маленькие технические такие повреждения, незначительные. Аԥсны амҩадуқәа рҟны, еиҳаракгьы макьана асы қәҵаан иахьыҟоу, автомашьынақәа рныҟәалатәуп рымаршәа кны. Ашьаҟауаа ракәзаргьы, асы қәҵаан иахьыҟоу рхы иацклаԥшны ршьаҿақәа еихыргалароуп. Даур Инаԥшьба, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы иҟаз асоура Гәдоуҭа араион акоммуналтә нхамҩа аусзуҩцәа шазыҟаҵаз иазкуп ҳкорреспондентцәа анаҩстәи ранҵамҭа. Ҩымш инеиԥынкыланы илеиуаз аси уи иацыз аҵааи, ҳәарада, ҳреспублика зегьы аҟны еиԥш, Гәдоуҭа ақалақьи иааидкыланы араион ақыҭақәеи руааԥсыра ауадаҩрақәа рызцәырнагеит. Зегь раԥхьа иргыланы машьынала аныҟәараз. Шамахамзар, амҩадуқәа зегьы асы рықәҵааит. Убри аҟнытәгьы аныҟәара еиҳа иахьуадаҩыз аҭыԥқәа рҟны атехника ҷыда аус ауан, амҩақәа аԥслымӡ рықәаԥсон. Гәдоуҭагьы маҷымкәа илеит, ажәлар еидгыланы, УЖКХ ҳәа захьӡу, инеицхырааны ирылшоз аԥслымӡ ихаблак иақәԥсаны, ауаа анымгыларатәы, иныҟәаратәы, машәыр ҟамларатәы, ирылшоз еиҿыркааит, иҟарҵеит изларылшоз. Иазгәаҭатәуп илеиз асы ацәаакыра рацәак шаламыз, убри аҟнытәгьы афымца нхамҩа ԥырхага дук амоуит. Уи иахьыҟалаз ҭыԥқәак рҟны ацәаҳәақәа ирласны ишьақәыргылан. Алашара иҟалеит знык ицәашәа, аха аусзуҩцәа имаашьаӡакәа, ахьҭа иҟазгьы, ҵаа иҟазгьы, уахынлагьы инеины еиҿкааны алашара ауаа ирырҭеит, ирылшоз ҟарҵеит. Уаҳа ус машәыр ҟамлаӡеит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы араион ахадара аҟәша аиҳабы Заур Ҳаразиа агәра ҳиргеит ирымоу атехника зегьы шазхиоу ԥхьаҟагьы амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа рыԥырҟәҟәааразы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәан, февраль мза инаркны Аԥсны ауааԥсыра фымца лашарала еиқәыршәахоит Урыстәылантәи. Абри атәы иҳәеит иахьа аҳәынҭқарратә еилахәыра «Амшынеиқәафымцамч» аиҳабы Аслан Басариа ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз абрифинг аҿы. Ҩымз рыҩнуҵҟа «Амшынеиқәафымцамч» Урыстәылантә алашара аиулоит, Џьуартәи аӡеизакырҭа атоннель аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы аусурақәа мҩаԥыргонаҵы. Аспециалистцәа иахәҭоу ашәҟәқәа аназдырхиалак ашьҭахь, аиҭашьақәыргылара иалагоит иааиуа ашықәс азы. Аԥсныҟа иаауа афымца ахәԥса акәзар, ауааԥсыра иршәац 40 капеи шаҟац иаанхоит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ауааԥсыра рыбжьара иҵарны иқәгылоу азҵаарақәа ируакуп афымца лашара еиԥҟьарада аиура. Уи азы атәыла анапхгара излалшо ала ахылаԥшра ҟанаҵоит. Убас ааигәа аҳәынҭқарратә еилахәыра «Амшын Еиқәа афымцамч» аиҳабы Аслан Басариа усутә ныҟәарала Москва дыҟан. Уаҟа имҩаԥган афымца лашара иадҳәалан аиԥыларақәа жәпакы. Урҭ рлацәақәа рыла февраль 15 инаркны Аԥсны зегьы Урыстәылантәи иаауа лашарала еиқәыршәахоит. Аицәажәарақәа ахьҳамаз аурысцәеи ҳареи аҭагылазаашьа зегь раҳҳәеит, даргьы ирҳәеит, абас ҳшәыцхраауеит ҳәа. Убри аамышьҭахь Минск иҳаман аиԥылара, афымцамч иадҳәало Қырҭтәыла аусуҩцәеи ҳареи. Уа иҳаӡбеит абри аанкылара амза 15 рзыҳәан ҳшалаго. Еилкаауп, нас, афымцамч иадҳәало апроблемақәа шҳауа, аха убарҭ апроблемақәа ҳарԥысырц азыҳәан Урыстәылантәи афымца ҳауртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауеит. Џьуартәи аӡеизгарҭаҿы аӡы аҩаӡара есааира илаҟәуеит. Ҵыԥхтәи ашықәс иаҿырԥшны иугозар, сынтәа афымца лашара зхы иазырхәо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара акырӡа еиҳауп. Убри аҟынтә уи аусурагьы уадаҩхеит. Аплотинеи агенерациеи рыбжьара атуннель ыҟоуп. Уи атуннель 16 километрак иҟоуп. Убри атуннель аҿы апроблема дуқәа ҳамоуп, ишыжәдыруа еиԥш. Убри азыҳәан еилаҳкаарц азыҳәан аҩныҵҟа иҟоу убри аусура, Ингургес аусура иаҟәыхтәуп. Убри аҟәыхны аспециалистцәа уахь инеироуп, ианнеилак уа ирбоит иҟоу аҭагылазаашьа. Убри аамышьҭахь апроект ҟарҵоит. Апроект анҳаулак, 2018 шықәса рзыҳәан, нас, аусурақәа рхаҭа мҩаԥаҳгароуп. Аха еилымкааӡакәа, уажә иахьа иҳазҳәаӡом иҟоу аҭагылазаашьа. Аҳәынҭқарратә еилахәыра «Амшын Еиқәа афымцамч» аиҳабы Аслан Басариа иҳәеит, Урыстәылантәи иаауа афымца ахәԥса 40 капеик еиҳаны ауааԥсыра ишахырымшәаауа, иаанхаз аҳәынҭқарра ахахьы ишаго. Џьуартәи аӡеизгарҭа атоннель аҿы агәаҭаратә усурақәа ирылагарц азы иҭоу аӡы шьҭтәуп, уи ԥшьымш иадхалоит. Анаҩс иахәҭоу агәаҭарақәа мҩаԥганы аспециалистцәа алкаақәа ҟаҵаны, шьаҭанкыла аиҭашьақәыргыларатә усурақәа азԥхьагәарҭоит иааиуа ашықәс азы, иҳәеит Басариа. Иара убас иазгәаҭатәуп, иахьатәи аамҭазы ауааԥсыра еиԥҟьарада афымца лашара Егрытәи афымца станциа аҟынтә ишроуа. Агәыӷра ыҟоуп аԥхьаҟагьы ауааԥсыра афымца лашара еиԥҟьарада ишроуа ала. Фатима Гергиаԥҳа, Алекса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду еилгеижьҭеи уажәшьҭа 70 шықәса инареиҳаны ицахьеит, аха аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аибашьцәа рыԥсыбаҩқәа уажәыгь зегь ԥшаам. Ааигәа ашәарыцацәа Санчаратәи ахыҵырҭаҿы изыниаз атәы анаҩстәи анҵамҭаҿы. Иҳаҩсыз ашықәс ииуль мзаз Санчаратәи ахыҵырҭаҿы иԥшаан 30-ҩык Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахаз аибашьцәа рыԥсыбаҩқәа. Урҭ ҭахеит 1942 шықәсазы, ахыҵырҭа штурмла агаразы аҵыхәтәантәи аҽазышәараан. Уажәраанӡа арҭ аибашьцәа рразҟы уаҩы издыруамызт, аха усҟантәи аамҭазы иҭахаз аибашьҩы дызусҭоу аилкааразы ирырҭоз амедалионқәа ҩба ирыбзоураны иалыршахеит Санчаратәи ахыҵырҭаҿы иԥшааз аибашьцәа ҩыџьа рхаҭарақәа рышьақәыргылара. Урҭ аибашьцәа Куци Ажьибеи ракәхеит. Из 30 человек, значит, количество определили по останкам, количество остатков обуви. Значит, из 30 с лишним человек было обнаружено только два медальона, из чего один читался. Но благодаря этому читаемому медальону впоследствии удалось установить список тех остальных бойцов, кто погиб в этот день из этого подразделения. Значит, по линии Центрального архива Министерства обороны Российской Федерации. Там оказались люди разных национальностей, значит, уроженцы различных республик, краев, областей бывшего Советского Союза. Арҭ ахьӡқәа анеилкааха ашьҭахь, ажәлантәқәа ирылаҳәан арҭ аибашьцәа зусҭцәоу реилкааразы, ари иақәҿызҭыз дреиуахеит Боҭа Ажьиба. Ажьиаа зегь сразҵаауа салаган, дзусҭада Ахмед Ажьиба ҳәа, нас Ажьиаа иҭахаз рацәоуп, Мгәыӡырхәа иҭыҵны. Урҭ рҿынтә аӡә иакәыз џьысшьан, аиҳабацәа сразҵаан, ус Ахмед ҳәа дҳаздырӡом рҳәеит. Нас ари Николаи сизасын, сиацәажәеит, дзусҭада, дабатәиу, џьак ари ианума ишьҭра? Иузеилыскаауеит, иҳәан, ҩбаҟа сааҭ рашьҭахь дысзасын, иҳәеит, Баҭымтәиуп, иҳәеит. Нас Баҭымгьы Ажьиаа издыруа ыҟоуп, сырзасын уахь. Абас, абас, Ахмед Шериф-иԥа дзусҭада, дызҵәышьҭроу, уа 20-ҟа ҭӡы аҟоуп. Сааҭк ала иаразнак исзеилыркааит, имоҭацәа сзырԥшааит. Имоҭацәагьы ҳаицәажәеит, абас, абас, даара ргәы иаахәеит, нас дызқәшәаны дыҟаз рыздырӡомызт, аибашьрахь дцеит, аха иара разҟыс имаз аӡәгьы издырӡомызт, даара уамашәа ирбеит, имоҭа ажжаҳәа дҵәуон. Даара угәы унархьыртә иҟоуп арҭ аԥсыбаҩқәа араҟа ишьҭоуижьҭеи 70 шықәса ишреиҳаугьы арҭ рыӡбахә анцәыргаха уажә шакәу. Санчаратәи ахыҵырҭа имаҷымкәа ауаа ахыҵуеит, ашәарыцаҩцәа, ашьханыҟәаҩцәа уҳәа. Дара аԥсыбаҩқәа рымацара роуп инхаз, уаҳа абџьар мамзаргьы аџьаԥҳаны ҳәа аӡәгьы акгьы иԥыхьамшәеит. Фырхаҵарала иҭахаз арҭ аибашьцәа ишахәҭоу еиԥш ҳаҭырла анышә рамадара ахәҭоуп. Убас иақәнагоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, абра аҟәараҿы иҟоуп абаҟа, аибашьраан иҭахқәаз ирызкны, памятник неизвестному солдату ҳәа, соу сызҵаауазар, уи аҳәынҭқар изиӡбо усуп. Уброуп иахьықәнагоу, разҵаауазар, рызегьы абарҭ ахацәа иҭахаз рыԥсадгьыл азаҳан. Убас аҳәынҭқар изеиҿкаар даара ибзиахоит, изеиҿымкаар уи ибаҩқәа ус иаанҳажьӡом, еилкаау усуп. Амҩа дықәаҳҵоит изықәнаго еиԥш, суҵасла асы ӡҭыр илбааҳгап, амҩа иқәаҳҵоит. 66-тәи ахысратә полк 30-ҩык аибашьцәа рыԥсыбаҩқәа аидентификациа рзура иаарласны аус хацыркхоит. «Есть только миг» захьӡу афотоцәыргақәҵа аатит иахьа арҿиаратә ҩны «Аинар» аҿы. Донецктәи афотоҭыхыҩцәа ҿарацәа русумҭақәа рҟнытә 30 ҭыхымҭа алыԥшааны Аҟәаҟа иаагоуп. Аԥсабара аԥшӡара, абзиабара аазырԥшуа афотоҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа аиҿкаара рыбзоуроуп Аԥсны аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа. Ацәыргақәҵа ахәаԥшцәа рхыԥхьаӡараҿы дыҟан ҳкорреспондент Альбина Жьиԥҳа. Есыҽнытәи аҭынч ԥсҭазаара, аԥсабара аԥшӡара, ауаҩы ицәаныррақәа, абарҭ роуп иаарԥшу араҟа ицәыргақәҵоу афотоҭыхымҭақәа рҿы. Убри аан акгьы аибашьра атәы зҳәо. Ацәыргақәҵа аиҿкааҩцәа, ауаажәларратә хеилак Донецктәи ареспублика алахәылацәа иазгәарҭоит афотоҭыхымҭақәа рыла ауааԥсыра ҭынч ԥсҭазаарахь ирымоу агәазыҳәара аадырԥшыр шырҭахыз. Афотоцәыргақәҵа еиднакылеит 200 ҭыхымҭа инарзынаԥшуа, убри аан Аԥсныҟа иалхны иааган 30. Ҳтәылаҿы ацәыргақәҵа аиҿкаара адгылара анаҭеит аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы. Уи ахантәаҩы Алиас Аҩӡба иажәақәа рыла, ари Донецктәи Жәлар Республикеи Аԥсни еицырзеиԥшу раԥхьатәи проектым. Аҩ-ҳәынҭқаррак ирыбжьоу аимадара шьҭа акыр шықәса ахыҵуеит. Сгәы иаанагоит, ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа ҳаиҩызараҟны, ҳусеицураҟны акрызҵазкуа шьаҿақәоуп. Имаҷзаргьы, абас маҷ-маҷ еицыло, ҳҿар реиҭанеиааироума, мамзаргьы ҳҟазара, дара рҟазара ааимдароума, дараӡа акрызҵазкуа усуп. Сгәы иаанагоит, иахьа избо ргәы иахәап ҳәа. Афотоҭыхымҭақәа рыҟаҵара алыршахеит Донецк аҿар рыбжьара ирылаҳәаз аконкурс иабзоураны. Жәлар республикаҿы еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы урҭ рыла еиҿкаан ацәыргақәҵақәа. Уи азҿлымҳара бзиа аман. Еснагь еиԥш уажәгьы ацәыргақәҵа аартын еицырдыруа аурысшәала. Ацәыргақәҵа аҭааҩцәа иазгәарҭон афотоҭыхымҭақәа ишрыҵоу аԥхара, аԥсҭазаара угәазырԥхо. Сгәы иаанагон абри аибашьра иазку ацәыргақәҵа, избанзар Донецкынтәи иааз уаҳа иҭырхри ҳәа сгәы иаанагон, иаҳа иактуалтәу атема урҭ роуп. Аха иџьоушьаша, иаабо зегь-зегьы аҭынч ԥсҭазаара иазкуп. Ара иубартә иҟоуп ари ацәыргақәҵала ажәлар аҭынчра ишазгәышьуа, аибашьра ргәы ԥнаҵәахьеит. Агәыӷра, аҭынчра, абри агәыӷра шрымоу. Сара иалыскааз, абра аӡӷаб хәыҷы ацәык хәыҷы икны иҟоу абри асахьа даара сгәы иақәшәоит. Анаҩсаны, амнаҵәҟьа ижәбоит аҽы, ахы адаанқәа иркылакны, аҭынчрахь, ахақәиҭра ишазгәышьуа, санбоурыжьуеи ҳәа, убри сара сгәы иаанагоит даара змоу сахьоуп. Ацәыргақәҵа аус ауеит мышкы. Донецктәи асасцәа агәалаҟазаара бзиа рыман аҩныҟа игьежьуеит иаарласны. Альбина Жьиԥҳа, Ҭемур Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа зларыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш ԥшьуеит, ақәа леиӡом, уахынла 2, минус 4 градус иҵаауеит, ҽынла 4-6 градус иԥхарахоит, амшын аӡы аҟәандара 8 градуск ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.